Республикаса видз-му юкӧнын 56 гырысь овмӧс. 110 предприятиеын вӧчӧны вӧлӧга. 325 фермерскӧй да 70 асшӧр подсобнӧй овмӧс. Унджыкыслы воӧ государственнӧй отсӧг. Регионса правительствоын лыддьӧны: видз-му вӧдитӧм вылӧ колӧ кыскыны инвесторъяслысь сьӧм. 23-ӧд воын вермисны кадтыны 379 миллион. Таво да локтан во вылӧ могыс содтыны миллиардӧдз. Талун нин сёрнитчӧны Удмуртияса гырысь компанияяскӧд. Мы предложили коллегам Ми вӧзйим уджъёртъяслы сӧвмӧдны теплицаяс, паськӧдны ыж, вӧв да мӧс видзӧм. Петкӧдлім налы видз-му угоддьӧяс миян республикаын. Инвестицияяс, дерт, вичмӧны ёнджыка гырысь овмӧсъяслы. Но ичӧт крестьянскӧй-фермерскӧй овмӧсъяслӧн эмӧсь позянлунъяс. Найӧ вермасны ӧтувтчыны кооперативӧ. Кык во сайын Кӧрткерӧс районын ӧтувтчис 10 фермер, а таво найӧ шедӧдісны медводдза грант. Когда уже вместе мы работаем, то намного это облегчает труд. Кор ӧтвылысь уджалан, ёна кокниджык. Инавны верман и вӧлӧга бергӧдны, кӧсъям начкысянін Кӧрткерӧсын лӧсьӧдны. Ӧні ставсӧ ӧтувъя вынъясӧн вермам. Видз-му овмӧс сӧвмӧдӧм — тайӧ сиктса оласног сӧвмӧдӧм. Кулӧмдінын дасьтысьӧны пӧртны олӧмӧ ыджыд проектлысь мӧд юкӧн. Районса шӧр сиктын нюжӧдасны 9 километр кузьта туйвывса инженернӧй везъяс да нӧшта 6 километр ва проводъяс. Выль инфраструктура вежас оласног 760 мортлысь. Очень нам нравится работать. Миянлы кажитчӧ уджавны видз-му овмӧс министерствокӧд. Программа сетӧ позянлун кыскыны инвестицияяс. Зіля стрӧитчӧны йӧзыс Кулӧмдін сиктын. Ми стрӧитчим видз-му министерстволӧн линия серти, и ӧні адреснӧй инвестиция уджтасын 700 миллион шайт. Буретш Кулӧмдінын заводитісны стрӧитны служебнӧй оланінъяс видз-му овмӧслӧн отсӧгӧн. Сетны сійӧс кутасны социальнӧй юкӧнса специалистъяслы. Федеральнӧй бюджетысь та вылӧ торйӧдӧма 2 миллион шайт. И Кулӧмдін район лоис республикаын медводдза муниципалитетӧн, кӧні пыртісны татшӧм практикасӧ. Наталья Муравьёва, Виктория Палкина, Олег Костромин, «Юрган» телеканал.